Meget kita. Kan meget kita. Ya. Ya, terima kasih ya, Opo Ben. Siap le main kali, Kak. Kerembene, jengkeng nggak? Jengkeng kah? Jengkeng ite nara. Jengkeng. Jengkeng. Jadi boleh mai, yuk, kurang personil. Tambah lagi satu. Makan kole cerita le mai. Ya, kerembene siap. Kerembene. Kerembene dorong. Siapa dorong, jangan di sini, mai. Sale, sale, areng. Sale, sale, areng. Sale, sale, areng.